Isggwasen ad zriɣ ɣ lɛar, trfufnt. Walaynni Yasuɛ irura-yi-d ccan. Ad-wasen sa s gigi iṭṭay ljnun. Tɛzzit bahra dari. Safira. Dina, hati tsflt i Yasuɛ ad isslmad, tẓrt kigan ɣ lmuɛjizat-ns. Iyah. Ɣilad tssnt max aylliɣ flɣ kra igat fad a-t-id tabɛaɣ. D han ur d nkki ka t-id itabɛan. Tabɛan-t kigan n imḥḍarn. Ha Simɛan Buṭrus, Burṭulumaws, Matta, Yahuda, d willi-n ɣamanin ɣ 12 an. Timɣarin zund Yuwanna, Susanna, d nkki d tiyaḍ yaḍnin lli ttawsnin i Yasuɛ d imḥḍarn-ns s aylli dar-snt illan. Nkka-ttin ar kullu nttrju ad-d yazn Ṛebbi Lmasiḥ lli sa nttqql. Ur gis kra n cckk is nḥtajja amjnjm. Ṛuma tḥkm gi-nɣ s zzyar nit n wuzzal. Usin-aɣ kullu aylli dar-nɣ iɛzzan. Imikk lli-d iɣaman ar fllas ntxllas ḍḍariba. Inɣa-aɣ bahra laẓ n rruḥ ula win ddat. Nḥtajja s kra n yan ad-aɣ iml aɣaras n Ṛebbi nḍfur-t. Lliɣ zrin isggwasn, lqnaṭ ṭṭima, ggutn gi-nɣ willi ɣ sul akkw ur illi ḥtta imikk n ṛṛja. Waxxa kullu ɣmkan, Yasuɛ ad ittrara ṛṛja ɣ mddn ɣinna ikka. Ma iga ɣwan, ma iga? Yan uɛzri iga yan dar yat tadgalt. Wa ya afrux, nkr. A iṣḥan, isdin ma ibayn yan nnbi mqqurn ɣ grat-nneɣ. Yugga-d Ṛebbi s mddn-s a-tn ijnjm. Irɣud-awn a lmsakn, acku tinnun ad tga tgldit n Ṛebbi. Irɣud-awn a willi yaɣ laẓ ɣilad, acku rad tcbɛam. Irɣud-awn a willi allanin, acku rad tḍṣam. Irɣud-awn tizi nna kwn ḥacan mddn, ssufɣn kwn ɣ gratsn, ar kwn rggmn, ar ttinin is tgam gar mddn f ssibt n Yiws n Ufgan. Iɣ ijra ɣmkan tfrḥm. Ha lajr nnun iggut ɣ ignwan. Acku ɣmkan yad ad skrn lajdud nsn i lanbiya. 16, ha 17, ha 18, ha 19, ha 20. Mayad a dari. Ma igan? Mayad ka dark? Tjra giwn a willi ɣnanin ɣilad, acku tzrim ddunit nnun. Inna ak ur iri lflus, ur iri ttarwa n ddunit. Tjra giwn a willi ḍṣanin ɣilad, acku rad tḥznm ar tallam. Tjra gitun iɣ a kwn kullu ttalɣn middn. Acku ɣmkan as ttin kkan lajdud nsn ar ttinin f lanbiya n ẓẓur. Walaynni ar awn ttiniɣ a wi-d sflidnin, ḥubbuyat lɛdu nnun. Skarat afulki ɣ willi kwn ḥacanin, tbarakat willi kwn rggmnin, ar tdɛum i willi giwn skarnin lɛar. Iɣ ak iga kra n yan amrriq ɣ yat tsga, tglbt as-n tasga yan yaḍn. D wanna ik yusin aslham nk, ad as ur tkkist a yasi aqccab nk ula nttan. Wanna ik iḍalbn kra, tfkt as-t. D wanna ik yukrn ayda lli dark, a-t ur tḍalbt a-t-id irar. Skarat asn i mddn aylli nit gisn tsiggilm ad awn-t skarn. Iɣ tram tḥubbum willi kwn ka ḥubbanin, man sul lbaraka s tsiggilm? Acku ḥtta imɛṣin ar ttirin yan tn iran. Iɣ a tskarm afulki ɣ willi-t giwn skarnin, maf za ra sul tamẓm lbaraka? Ḥtta imɛṣin ar skarn ɣmkan. Mamnk s izḍar a-n fllas ig afus? Max as as isawal? Ḥcuma fllas. Uhuy. Ḥubbuyat aɛdawn nnun, ar gisn tskarm afulki, ar trṭṭlm bla tqqlm a iwn-d yaḍu urṭṭal nnun. Tizi yan a ra yigut lajr nnun. Acku han ra tgm tarwa n Ṛebbi amattuy. Acku nttan ifulki s gar mddn ula willi tnakarnin ajmil-ns. Awa tḥnnuyat ɣmklli nit iga babatun aḥnin. Jnjm-aɣ a Yasuɛ. Ad ur tḥkamm f yan, a fllawn ur iḍr lḥukm. Ad ur tlammam yan, a kwn ur ilamma yan. Tsamaḥyat, fad awn iɣfr Ṛebbi ula kunni. Zwur-aɣ ɣ ubrid-nk a Siditnɣ. Akkayat, ad awn ifk Ṛebbi ula kunni. Acku lɛbar lli sa tɛbarm i wiyyaḍ as ra awn ittuɛbar. Abukaḍ ur a izggur i wayyaḍ. Iɣ as izgur, agwḍi aɣ-n kullu ṭṭarn s sin. Max a-n bahra tsmuqqult ar ftus lli-n iḍrn ɣ tiṭṭ n gma-k, walaynni kiyi tagjdit lli illan ɣ tiṭṭ-nk ur-tt akkw tẓrit? Ml-aɣ aɣaras a Siditnɣ. Nḥtajja-k a Sidi ɣilad. Tambarkit ad tga tmɣart lli k yurun a Sidi, tssnkr-k. Ay gan imbarkin d willi sflidnin s wawal n Ṛebbi, ar srs skarn.